गैरतमंद इंसान और बेगैरत इंसान। मेरे प्यारे डुग्गर वासियो, में डुग्गर दी खाक शेख फयाज अज्ज बड़े चिरें परैंत एह् मौजू लेइयै एह् वीडियो बनान लगा, कि जे अज्ज दुनिया दे हालात में दिक्खा करना और में सोचा करना कि दुनिया दे उप्पर तबाही दा समान की बनेआ, तरक्की और बाद्धे विकास दा समान की बनेआ। और में समझना कि दुनिया दे उप्पर जदूं दी एह् दुनिया बनी दी ऐ, तुस बड्डे-बड्डे रिसर्च इंस्टीट्यूट च जाइयै दिक्खी लैओ, बड्डियां-बड्डियां कताबां फरोलियै दिक्खी लैओ, जदूं दी एह् दुनिया बनी दी ऐ, जिसने बी मौत दा समान बनाया, जिसने बी तबाही दा समान बनाया, जिसने बी एह् दुनिया गर्क करने दा समान बनाया, ओह् शख्स कुतै ना कुतै बेगैरत इंसान हा। और जिʼनें बी तरक्की दे साधन खोजे, जिʼनें बी तरक्की दा समान बनाया, जिʼनें बी मुल्ख आस्तै, म्हल्ले आस्तै, टब्बर आस्तै किश ना किश जेह्ड़ियां अचीवमैंट्स कीती दियां, ओह् लोक गैरती हे। होई सकदा में स्हेई निं बोला दा होआं, मेरी रिसर्च जेह्ड़ी ऐ ओह् गलत होए, में एह् बी निं आखदा मेरी परफैक्ट, लेकिन जो मेरी रिसर्च आखदी ऐ, मेरा एह् मन्नना ऐ कि दुनिया दे उप्पर तबाही दा समान जदूं बी बनाया, ओह् इक बेगैरत इंसान ने बनाया, और अच्छाई दा, तरक्की दा, बाद्धे विकास दा समान जिन्नै बी बनाया, ओह् इक गैरतमंद इंसान ने बनाया। चाहे ओह् कुसै मजहब दा ऐ, कुसै बी धर्म दा ऐ, कुसै बी जाति विशेष दा ऐ, लेकिन अच्छाई दा समान गैरतमंद ने बनाया और बुराई दा समान बेगैरत ने बनाया। में इक गल्ल होर आखां कि जदूं दी एह् दुनिया बनी दी ऐ, हर युद्ध दा शकार औरत होई ऐ। और औरत बी जदूं बी शकार होई ऐ, जिन्ने बी बादशाह हे जां जिन्ने बी क्रूर लोक होए, जिन्ने बी लोक जंगां जित्तदे रेह्, जंगां करदे रेह्, लेकिन उʼनें जंगें दे बिच म्हेशा इक औरत पिसदी रेही ऐ। औरत मेरे ख्याल च उस जमाने च बी, जदूं दी दुनिया बनी दी, अदूं बी पिसा दी ही, और अज्ज दे दौर दे बिच बी औरत पिसदी आवा करदी ऐ, बेगैरत इंसानें दे बिच और गैरतमंद इंसानें दे बिच। गैरतमंद इंसान प्रोटैक्टर होंदा ऐ, गैरतमंद इंसान औरत गी इज्जत बख्शदा ऐ, लेकिन बेगैरत इंसान ओह् औरत गी इज्जत निं बख्शदा, ओह् औरत गी पैर दी जुत्ती समझदा ऐ, और गैरतमंद इंसान औरत गी सिर दा ताज समझदा ऐ। मेरे प्यारे डुग्गर वासियो, अज्ज दा एह् विशे जेह्ड़ा गैरतमंद इंसान और बेगैरत इंसान, एह् बड़ा जरूरी विशे ऐ। और तुस सारे जने सोचेओ, बड़ी बारी केह् होंदा कि मिसमैच मैरिज होंदी ऐ, ब्याह् होई जंदे, सोचें दा कन्फलिक्ट होंदा, सोचां निं मिलदियां ते ब्याह् होई जंदे। बड़े सारे गैरती लोक केह् करदे कि साल दो साल दे अंदर-अंदर डिसीजन लेई लैंदे कि साढ़ी निभनी निं ऐ, मेरी नेचर किश होर स्हाब दी ऐ, उंʼदी नेचर किश होर स्हाब दी, तलाकां होई जंदियां। चलो, ओह् ते ठीक ऐ, ओह् इक अलग-अलग होई गे। लेकिन किश लोक केह् करदे न, इन्ने बेगैरत होंदे कि ओह् ब्याह् करी लैंदे, लेकिन कन्नै-कन्नै इक-इक, दो-दो, चार-चार आप्शन बी रखदे। और सारें कोला बड्डा बेगैरत इंसान कौन होंदा? जेह्ड़ा पराई जनानियें दे बिच बेहियै अपनी जनानी दा मौजू पुआंदा होऐ। पराई जनानियें गी ओह् सारे साधन मुहैया करवांदा होऐ जेह्ड़े अपनी जनानी गी देने चाहिदे, और अपनी जनानी गी तिल-तिल दा मुहताज करियै रखदा ऐ, रखदे होन। ऐसे मर्द जेह्ड़े न, ओह् बड़े बेगैरत और बड़े ही नीच तबीयत दे होंदे न। और गैरतमंद लोक कर्जे च डुबोई जानगे, नक्क-नक्क कर्जे च होनगे, गरीबी च होनगे, रेह्ड़ी-फड़ी लाई दी होग, तवी दे कंढै बेहियै झुग्गियें च रौंह्दे होनगे, ओह् अपनी लाड़ी गी, अपने टब्बर गी इक रानी आह्ला रुतबा दिंदे न। आपस दे बिच्चें लड़ङन, आपस दे बिच्चें भामें सिर बी फाड़नगे, लेकिन पराएं गी अपने टब्बरै पर हावी निं होन दिंदे। बेगैरत लोक, बेगैरत मर्द जेह्ड़े होंदे, ओह् तुस सतयुग चा लेइयै अज्ज तकर तुस दिक्खी लैओ, उʼनें म्हेशा अपनी जनानियें पर, अपने हल्ले म्हल्ले दी जनानियें पर, अपने शैह्र दी औरतें दे उप्पर जुल्म ढाए, अपने दुश्मनें दी जनानियें दे उप्पर जुल्म ढाए। और में सारें कोला बड्डी गल्ल तुसेंगी सनां कि गैरतमंद मर्द जेह्ड़ा बी होग, जित्थै बी रौह्ग, दुनिया दे कुसै बी कोने पर रौह्ग, ओह्दे हल्ले म्हल्ले दियां जनानियां, धियां भैनां, शैह्र दियां धियां भैनां उसी अपना भ्राऽ, अपना समझियै ओह्दे कन्नै गल्ल करदियां होनगियां, ओह्दे कोला अपना आप ढकदियां निं होनगियां। लेकिन जेह्ड़ा बेगैरत इंसान ऐ, उसदे कोला हल्ले म्हल्ले दियां जनानियां, शैह्र दियां जनानियां, धियां भैनां छपदियां होनगियां और उसी दिक्खियै अपना आप कजदियां होनगियां, क्योंकि दुनिया दे उप्पर औरत जात खुदा ने इक ऐसी जात बनाई दी जिसी दʼऊं अक्खियां अपनियां और त्री जेह्ड़ी ऐ ओह् बक्खरी अक्ख दित्ती दी होंदी, जेह्ड़ी औरत झट बंदे गी पछानी लैंदी कि एह् केह्ड़े करैक्टर दा मालक ऐ। और मेरे प्यारे डुग्गर वासियो, गल्ल चेता रक्खेओ, थोह्ड़ी जेही जिंदगी ऐ, एह्दे बिच, अपनी जिंदगी दे बिच अगर तुस गैरती ओ, तो अपनी जिंदगी दे बिच गैरती मर्द रक्खेओ। बेगैरत मर्द कुसै दा सक्का निं होंदा। जेह्ड़ा शख्स अपनी जनानी दा सक्का निं होएआ, अपने म्हल्लेदारें दा सक्का निं होएआ, ओह् थुआढ़े कन्नै दोस्ती बी निं नभाई सकदा, ओह् थुआढ़े कन्नै कोई रिश्ता निं नभाई सकदा। गैरतमंद इंसान रुक्खा जरूर होग, लेकिन भुक्खा निं होग। चेता रक्खेओ मेरी गल्ल। और बेगैरत इंसान रज्जे दा बी होग, लेकिन ओह् भुक्खा होग, कमीना होग। और इʼयां बी पराने स्याने लोक आखदे कि जेह्ड़ा बेगैरत इंसान ऐ, ओह् कदें बी पूरा निं उतरदा, ओह् उम्मीदें पर बी निं उतरदा ते इʼयां बी ओह् पूरा निं होंदा। ओह् कदें ना कदें इंसान गी खज्जल करग। दुनिया दे उप्पर तबाही दा कारण बेगैरत इंसान ऐ और दुनिया दे उप्पर तरक्की और बाद्धे विकास दा कारण गैरतमंद इंसान ऐ। हून तुसें एह् अपनी जिंदगी च फैसला करना कि जिंदगी च गैरतमंद इंसानें कन्नै चलना जां बेगैरत इंसानें कन्नै चलना। जेह्ड़ा शख्स बेगैरत ऐ, ओह् अपने दा सक्का निं होएआ ते तुंʼदा केह् सक्का होना उन्नै। एह् गल्ल सोचेओ, दमाग दे बिच पक्की गल्ल सोचेओ। जेह्ड़ा अपनी जनानी दी गल्ल पराई जनानियें दे कन्नै करदा, जेह्ड़ा अपनी जनानी दी गल्ल लोकें कन्नै करदा, ओह् तुंʼदी जनानी दी गल्ल किस चाल्ली करदा होग, एह् बी सोचेओ। जेह्ड़ा अपने दा सक्का निं, ओह् कुसै दा सक्का निं होएआ। अपना टब्बर दिक्खना और अपने टब्बर दे बिच जेह्ड़ा संपूर्ण ऐ, उʼऐ बंदा म्हत्तवपूर्ण ऐ। मेरी गल्ल चेता रक्खेओ, जेह्ड़ा अपने टब्बर च, अपने म्हल्ले च संपूर्ण ऐ, अपने आंढन गुआंढन, माता भैनें दे सामनै संपूर्ण ऐ, उʼऐ म्हत्तवपूर्ण ऐ। जेह्ड़ा अपने घर संपूर्ण निं होएआ, अपने आंढ गुआंढ म्हत्तवपूर्ण निं होएआ, ओह् थुआढ़े लेई कदें संपूर्ण निं होई सकदा, थुआढ़े लेई कदें म्हत्तवपूर्ण निं होई सकदा। में एह् समझाना चाह्न्नां, बाकी किश में गलत बोली ओड़े दा होग, ओह्दे आस्तै मिगी माफी देओ। शुक्रिया। जै हिंद, जै डुग्गर।